Manter. Oli problenm? Mwan, mwan napa tanporer, nou permanan ziska ler nou 5 an i arive. Not li byen, 5 an. Manter. Msye Speaker, mwan Noline Sophola, mon pa ankor demisyonnen mwan. Se mwan ki ankor pe reprezant ofisyelman tou zabitan Inner Island. Pour lemoman, mon pa okouran ki okenn zabitan Inner Island in fer okenn petisyon le 27 Sanmdi. Oubyen pour demann Noline Sophola pour demisyonnen lo baz lenkonpetans. Manter. Nou pe koz miting pa ankor fer La Digue. Miting i ganny fer kan i neseser, ler nou annan keksoz pour koze. Nou pa vin rabase apre nou dir nou fer miting. Oli problenm? Alor lo sa not, mon pou refer lo en dikton Franse ki dir: "Le chien aboie, la caravane passe." Mersi. Manter. Msye Speaker, Msye Deputy Speaker, mon pa konpran ki mannyer en Onorab ki pa'n ganny elekte dan en distrik, i oule vin met lord, met striktir lo en zil ki apel La Digue. En zil ki osi en distrik ki apel La Digue. I annan keksoz byen drol avek sa lentansyon. Mon demann tou zabitan Inner Island pour demann loter mosyon, konbyen distrik ki SNP ti gannyen dan lepase parmi Saint Louis ek Anse Etoile, e ki'n gannyen dan dernyen eleksyon? Oli problenm? Sa bann... Mr Deputy, yer, Mr Deputy. Go ahead, Onorab. Yer ti ganny dir, ler nou pe koze, pa enteronpe. Alor, pa enteronp mwan silvouple, les mwan koze, mon lib pour mwan koze. Mersi. Onorab, Onorab, kontinyen. I annan sa interjection sur tou le de kote. Mwan, mon ava entervenir ler mon war i enkontrolab e ou pa pe kapab kontinyen koze. Mersi. Laparol i pour ou, kontinyen. Mersi. Manter. Sa bann problenm ki loter mosyon in fek dir pa nouvo. Oli problenm? La Digue nou ptipti, me mon konn tou sa ki pase lo La Digue. Manter. Nou, akoz nou'n abitye viv, nou'n konnen ki savedir mizer. Nou pa ti ne dan larises nou. Nou lopital, ki mannyer i ete, i deservi nou. Nou lopital i sonny nou. Pa en gran batiman nev ki sonny dimoun. Annou regarde ki servis ki i pe delivre ladan a se moman. OK? Oli problenm? E tou travayer lopital, fodre parmi i annan bann ipokrit ki'n donn bann fo lenformasyon. Manter. E osi, wi, mon pou gannyen La Digue. Mon pa pou dir 100 poursan dimoun i satisfe. Oli problenm? Salte La Digue. Salte La Digue. Zot o, kisisa salte? Manter. OK. Lekol, Mr Deputy, oli problenm? Vre, mon dakor ki nou lanbilans i vye. Oli problenm? Msye Speaker, pour lenformasyon tou Onorab dan sa Lasanble, note ki La Digue nou'n toultan annan nou striktir byen efikas. Byen efikas. Ou a eksplik mwan taler. Wi, byen efikas. Manter. Mon'n tann koz lo L'Union Estate Board. Li osi mon pou dir i en board byen efikas. E ler mon pou get kot kote lekol, nou annan nou School Council osi, ek lezot ankor. Oli problenm? Dokter Kontoun konsilte. Bon, Mr Deputy, eski i vreman annan nesesite pour al kree en lot striktir? Oubyen en lot komite? Ankor komite? Ankor komite? Toulezour nou pou koz zis komite menm? Komite dan distrik, komite dan Lasanble, partou komite menm? Nou'n ganny ase avek komite. Annou aret kree komite. Ou osi ou a sorti. Annou travay. Manter. Personn pa ti enterese pour konnen si siporter SNP ti pe naze oubyen bwar delo kontaminen parey kannar. En? Nou ti war zis bann leaders Parti Lepep ki ti vin devan. E touzour, e apre, pour pran responsabilite vizavi nou popilasyon. E la, la mon a eksplik zot kote drenaz trou ti vini. Manter. E ki arive? Be sanmenm sa ki mon'n fouy trou. Bon, e ki nou ti fer? Nou ti fouy trou, wi, nou ti fer transe pour tir delo. Oli problenm? E les mon dir zot ki sa bann drenaz ki nou'n fouye in tre itil. Manter. Si nou le progre nou pei dan lape, dan larmoni, Mr Deputy, ler in arive pour nou edik nou popilasyon, e sirtou nou bann militan. Manter. I posib mwan ki pa ti pe war ki La Digue vre i bezwen en striktir oubyen en biro. E sa striktir ki i le anmennen la, set en striktir dezord. E nou dan La Digue, dezord nou pa oule. Manter. Mr Deputy Speaker, La Digue, nou pli determinen ki zanmen. Alor, pa borde! Mersi, Mr Deputy. Manter.